އަސްލު މި ފެއްޓެނެ ގޮތަކީ އަފިރިން އަސްލު ސްކޫލެ ކިޔެވިކޮށް، ސްކޫލް ފްރެންޑްސް އަފިރިން އިންޓަވަލް ގަޑިއެ އާންމުކޮށް، އައްޑޫ ހައި ސްކޫލެ ހިންނެ ބޭރެތެ ނެޓަށް ދަމަފެ ހިންނެ. އާންމުކޮށް ތެ ގެތެ އެކޯ ނެޓް މި ރެކެޓްތަކާ އެއްތެ ނިޔަ ތިބެ އަފިރިން އާންމުކޮށް ޓީޓީ މި ކޮޅެނެ ރެކެޓަކުން ބެޑްމިންޓަން ޝަޓަލްއަށް ޔޫސް ކޮށްގެން ކޮޅެން ފެއްޓި އެކޯ. އެކޯ ދެން ކުދުކޮށް ހިތްޖެހިގެން އެކަމެ ތެރެ ވެނޑިވިލާފެ ވެނޑެވެލެ ބޭބޭމެން ގޭ ވަލި މި ބެޑްމިންޓަން ކޯޓަށް ކުރަހާގެން ނެޓަށް ދަމަގެން ފެރަތުމަށް ފެއްޓީ. ދެން ބޭބޭ ފަހަރީ އޭ ދެން ގޮސް އަދި އޭގެ އިތިރަށް ބޭބޭގެ ފަހަރީގެ ފްރެންޑުންގެ ގޮތެ ބޭންކް ފަރާތުން ޝިފީ އޭ ޝިފީ ހަސްސޭ އެންމެން އާސްސޭ ދެން ރޭގަނޑި ކޮޅެނެ ފެއްޓެނެ. އަފިރިން ހަމަ ރޭގަނޑި އެތޭ ބޮކި ދިއްލަގެން އެ ކޮޅެނެ ފެއްޓެނެ ކޮޅުން ދެން ހަމަ މަޑަމަޑުން އެއާ އެތެރެ ވެދެގެން ހަމަ ކޮޅުން ކޮޅުން އެވެލެ. ދެން އެ އަހަރަށް ކަންދިމަވީ ގޮތެ މި އައްޑު އަތޮޅުން ޓީމް މި ހޮރައިޒަންގެ ފަރާތުން އަތޮޅެ ލީގެ އެކޯ ހޮރައިޒަންގެ ކޯޓް ފްރީކޮށް އޮއްކަން އެނގެން މި އަފިރިން ޕްރެކްޓިސް ކެރާ އެތަން އެ ފެއްޓި ހަވީރިގަޑި ހައްވައްތަ މި ރޭގަނޑި ދެން ކޮޅެން އެއްވީރުން ތޮބެޑަގެން ރޭގަނޑި އާންމުކޮށް އެކޯ ކޮޅެނެ އެންމެ ރަނގަޅަ ކުޅުންތެރިންގެ ތެރާސް ޖޮއިން ކޮށްގެން ޕްރެކްޓިސް ފައްޓަގެން. ދެން އެ ހިސާބުން ދެން ކިރިޔާސް މި ބެޑްމިންޓަނަކީ މި އެހެ ލެވެލް ރަނގަޅަށް ކޮޅޭ އެއްތެއްކަން އެނގެން. އެއަށްފަހަށް ދެން އަނެއްކަލަ އަސް މި އޭ ލެވެލް ނިންމުމަށްފަހަށް ބްރޭކަކަށް ތެވެގެ ގޮސް އެ ވެލެ މި ޝަރީފް ސާ މި އަފް ސްކޫލެ ކިޔެވިދިންކޮ ސްޕޯޓްސް ސުޕަވައިޒަރަކަށް ޝަރީފް ސާގެ އެދުމަކަށް މި މުބާރާތަކެއް ހިނގުވައިދޭ ހެލްޕަކަށް ގެންދޭ ޓެކްނިކަލް މުބާރާތް އެފަހަރަށް ބޭވި ސުނާމީ މި މެމޮރީ އެއާ ބެހޭ ގޮތުން ބޭވި މުބާރާތަށް. ދެން އެ މުބާރާތަށް ޓެކްނިކަލް އެހީއަކަށް ޝަރީފް ސާ ހެލްޕް ކޮށްދެއްގެ ގޮސް އެއާ އެތެރެ އިންވޯލްވް ވެގެން އެޒް އަ އަމްޕަޔާ ކަން ކޮށްދެރޭ ދެން މިޅި މުބާރާތް ހިނގުވައިދޭ ޝަރީފް ސާ އެއްކޮށް ކޮމްޕްލީޓް ކޮށްލާ އެ ފަހުން ދެން ހަމަ ބެޑްމިންޓަނަށް ގާތްގަނޑަކަށް ހަމަ ވެދިގެ މީހާ އެއްކޮށްދީ. ދެން ބޮނޑަށް ވެދެނެ ފެރަތަމަ ހަމަ އޮފިޝަލް ސައިޑަށް އޮފިޝަލަކާ ގޮތެ މަސައްކަތްކޮށްފަ އަމްޕަޔަރަކާ ގޮތެ މަސައްކަތް ކެރަމުން ދެން މަޑަމަޑުން ކޮޅެނަށަސް ފެއްޓެން. ދެން އެކޯ ވަރަށް ދިމަވެ ދަތިކަމަށް އަމްޕަޔަރުންގެ ދަތިކަން. އެހެން ދިމަވެ ގޮތަކީ ކޮޅަމުން އަމްޕަޔަރުކަން ކެރަމުން އެއްޗެއް. ދެން ހަމަ އެ ހޮރައިޒަންގެ ފަރާތުން ކޮޅެނަށް ގޮސް އެކޯ ހަމަ ފުދޭވަރަކަށް ހޮރައިޒަންގެ ފަރާތުން ފުރުސަތަކަށް ލިބެނެ. އެގޮތުން ފެރަތުމަ ފަހަރަށް މި ޝަޓަލް ޓައިމް ހަދާ މާލޭ ފުރުސަތު ލިބެނެ ހޮރައިޒަންގެ ފަރާތުން. އޭ ދެން ކޯޗިންގެ ދާއިރާ ވެދެ ލިބެނެ ފެރަތުމަ މި މަގަށް ކަމަށް ބަލަން. އެގޮތުން ގޮސް މާލޭ ޝަޓަލް ޓައިމް ޓީއޯޓީ ހަދަލާއި ޝިފާއު އެ މާއި ދެވެރިން މިކެޑަ އައްސެލެން. އެއަށްފަހަށް ދެން މަޑަމަޑުން ކޯޗިން ކުދިން ތަމްރީނު ކެރުމުގެ ދާއިރާ ވެސް ވެދިގެން ފެއްޓެނެ. ދެން މި ކޮޅުމަށް އިމްޕްރޫވްމަންޓް އައި ހަމަ ވަރަށް ބޮނޑަށް ޝިފާއު އެއީ މި އަދި އެލެކަށް ތިބި ކުޅުންތެރިންތަކަކާ ވެގެން އެކަ ހަމަ ވަކިން ސީދާ ޔޫޓިއުބު ބަލަން، ޔޫޓިއުބު މި ފެނޭ ވީޑިއޯސްތަކާއިތެ ބަލަން ޓްރޭނިންތައް ފެއްޓީމަ އަދި ސްޓްރޯކްސް ޓްރޭނިންތަކާއި ފުޓްވޯކްތަކާއިތެ ދަސްކެރާ ވަރަށް މަސައްކަތް ކެރަން. އޭގެ ސަބަބަކަށްވީ ޖެހިގެން އަހަރަކީ އެތެރެ ހަމަ މިރަށީ މި ކޮޅެނެ މުބާރާތްތަކީ ޓޮޕް ކެޓަގަރީ ޓޮޕް 5، 6 ޕްލޭޔާސް އެތެރެ ހިމެނިގެ އެ ފެއްޓެން. ދެން އެ ފެއްޓެނެ ގޮތަށް ހަމަ އަދި މިއަނީ އިރާދަކުރެއްވީތީ ހަމަ ކުރިއަށް ބެޑްމިންޓަން އެތެރެ. ގިނަ ކާމިޔާބީތަކެއް ލިބިފައި ތިބި އެގޮތުން ފާހަގަކޮށްލާނެ ބޮނޑަށް މި އަތޮޅެ ލީގް އަދި ގައުމީ މުބާރާތްތައް ގޮއްސައި ލިބިފައި ތިބި. ގައުމީ ދެވަނަ ޑިވިޝަނީ އަތޮޅެ ލީގް ގޮއްސައި ލިބިފައި ތިބި ކާމިޔާބީތައް. އެގޮތުން އައު އަހަރަށް މިކޮށް ޖެހިޖެހިގެން ގިޔަކަން އެ މުބާރާތެއް ކޮޅެން އަތޮޅެ ލީގް ގައުމީ މުބާރާތެއް ހޮރައިޒަންގެ ފަރާތުންނާއި އަދި އޭގެ އިތުރުން އައްޑޫ ސިޓީ މި ކައުންސިލް ތަމްސީލް ކެރަށްވެގެން އައްޑޫ ސިޓީ ތަމްސީލް ކެރާ ގޮއްސައިސް ކޮޅި ވެތެ. އެގޮތުން އެންމެ ބޮނޑެއް ކާމިޔާބީކެއް ފާހަގަ ކެރާނެ ހިތްހަމަ ޖެހޭ އަތޮޅަށް މި މެޅި އަތޮޅެ ލީގް ހޯދައިދިން އަހަރު. އެ 2016 ވަނަ އަހަރު މެޅި އައްޑޫ ސިޓީއިން ކޮމްބައިން ޓީމް ހަދައިންގެ އަހަރު. އައްޑޫ ސިޓީއަށް ތަށި ހޯދަން އާހަރު އެ ހަމަ ބޮނޑަށް ކާމިޔާބީ ގޮތަށް މިކަނިސް ބަލަން. ދެން އޭގެ އިތިރަށް މި އިންޑިވިޖުއަލް ވަނަތަކަށް ބަލާކޮށް ދެވަނަ ޑިވިޝަން އެއީ އަތޮޅެ މުބާރާތެއް ގޮއްސެ ސިންގަލްސް، ޑަބަލްސް، މިކްސް ޑަބަލްސް މި އިވެންޓުތަކުން ހޯދަފައި ތިބި. އެއްވަނަތަކާއި ދެވަނައާއި ތިންވަނަ ގިނަ ކޮންމެ އަހަރަކި ލެހެކަ ހަމަ ގާތްގަނޑަކަށް ކީ އިވެންޓްސްތަކުން ހަމަ ވަނަތައް ލިބިގެން މިއަނީ. ދެން އެންމެ ފަހަކަށް އަތޮޅެ ލީގް ބޭވެނެ 2019 ވަނަ އަހަރު. އެ އަހަރަކީ މި ނިމިގެންގެ އަހަރަތަކަށް ބަލާކޮށް އެންމެ ކާމިޔާބު އަހަރަކަށަސް ވީ އަހަރަ. އެ އަހަރަ މި އައްޑޫ ސިޓީ ކައުންސިލުން ހެދިގެންގެ ޓީމަށް މި ލިބެނެ ދެވަނަ ރަނަރަޕް. އެކަމަކީ، ވަރަށް ރަނގަޅަ ޕާފޯމެންސްއަކަށް ފަހު ހަމަ ބައި ލަކް އަފިންނަށް ތަށިސް ގެއްލިފައިގެ ހަމަ ގާތްގަނޑަކަށް ތަށި ލިބިފައި ގެއްލަނެ އަހަރަކަށް ވެފަ. އެކަމަ އެ އަހަރަ އިންޑިވިޖުއަލް އިވެންޓްސްތަކުން މި ގައުމީ މުބާރާތާއި އަތޮޅެ ލީގެ ފައިވް އިވެންޓްސްއިން ފައިނަލި ކޮޅެ މި ތްރީ އިވެންޓްސްއިން އެއްވަނަ ނަގެ ދެ އިވެންޓުން ދެވަނަ ހާސިލް ކެނެ. އެހެން އެ އަހަރަ ވެގެންދޭނެ އަދި ބެޑްމިންޓަން ލިބެނެ އެންމެ ރަނގަޅަ ކާމިޔާބު ލިބެނެ އަހަރަކަށް. ބެޑްމިންޓަން މިކޯ ޕްރޮފެޝަނަކަށް ބަލާކަށް ހަމަ ވަރަށް ޗާންސް ބޮނޑު ކެރިއަރގެ ގޮތެއްސް ބިލްޑް ވެވޭނެ ކެރިއަރ. އެކަމަކީ މިވަގުތެ އަދި މި ބެނީ އޭޖުގެ ގޮތުން ބަލާފަ 28 އިޔާސް ވީމެ ހަމަ އަދި ޗާންސް އެބޮތަ އަދި މިސާލަކަށް. އެކަމަކީ މިވަގުތެ މި ވިސްނުން ހިށީ މި މައިގަނޑު ގޮތަކަށް ރާއްޖޭގެ ނެޝަނަލް ޓީމަށް އައްޑޫ ތަމްސީލް ކެރާނަ ކުދަކާ ނުފެއްދޭތޯ. އެ ވިސްނުމެއް މިކޯ މި ހިށީ. އެހެން ވަރަށް ބޮނޑަށް ކޯޗިންނަށް ވެދިފޭ މި ހިށީ ވަރަށް ބޮނޑަށް ޓާގެޓަކީ މި ބޭސިކް ލެވެލްއިން އައްޑޫ ސިޓީއިން ކުދިންތަކަށް ތަމްރީން ވެގެން، ރާއްޖޭގެ ނެޝަނަލް ޓީމަށް ކުދަކާމެ އުފައްދަގެން އެ ލެވެލްއަށް ގިނަސް ދިޔަތޯ ވަރަށް ބޮނޑަށް މަސައްކަތް ކެރަމު މިކޮމިނި. އޭޒް އަ ކެރިއާ މިކޮ ބޮނޑަށް އެހެން ބެނިޔޭ ހެ ބޮނޑަށް ކޯޗިންނަށާ ވެދިފޭ މީށި ބޮނޑަށް ދީ ކޮޅުމަށް ވަނި ބޮނޑަށް. އެދެން ފެއްޓެން ސްޓޭޖަށް ވަރަށް ބޮނޑަށް ކޮޅުމައިގެން ވެންނެން ހަމަ ކޮޅުނެއް ކުރިއަރުވާ ވަރަށް ބޮނޑަށް މަސައްކަތް ކެރެ. އެކަމް އަފިންނަ ފާހަގަވި މި މިސާލަކަށް އެކޯ ސްޓާޓެ ތިބި ރަނގަޅަ ކުޅުންތެރިންގެ ތިބި ހަތަރަ ފަސް ބާކިން އަފިރިން ޕީކަށް އޮއެކޯ ކޮބާތޯ މިއާ ދެން އަފިރިންގެ ދަށުން ރެކެޓާ ހިފަގެން ނުކުންނަނެ ކޫދަކާ. އެ ކޫދަކާމެ އުފައްދާނެ ބާކިންނަސް ނެތާ އޮތް ހަމަ އަފިރިން މި އައްޑޫ ސިޓީއަށް ދިމަވެ އެންމެ ދަތިކަމަކީ ކޯޗިން. ކޯޗަކާމެ ނެތި ހަމަ އަފިރިން ސްޓާޓް ކެޑޭ ހިސާބެ ޝިފާއު މާއި ޝިފީއެ ހަމަ އަފިރިން ސްޓާޓް ކެޑޭކޮ ހަމަ މި އަފިންނަކަށް އައްސެ މިހެން ކޭދެރެ މީ މިހެނާ ފުޓްވޯކް އިންނެ މިހެނާ ގްރިޕް އިންނެ އެ ކޭދޭނެ ބާކިނަސް ނެތާ. އަފިންނަ ޖެހޭނެ އަފިން އަމިއްލާ އެތައް ކަންކެރާ. އެހެން އެ ތަންކެޑާ ފޫބައްދެލެ ބޭނުން. މިކޯ ބޭނުން ވަނީ ހަމަ ގާމުނަސް އައްޑޫ ސިޓީ ތިބި ކޮންމެ ކުދަކާނަސް ކޭދިޔޭނެ ކޯޗަކާ ހިށޭ ވަރަށް ކޮށްދޭ ޓާގެޓަކަށް. އެހެން އެގޮތުން ކޯޗިން ތަމްރީން ކެރުމުގެ މި ޓީއޯޓީއަކަސް މި ރޯދަމެ ފަހިކެޑެ ޖައްސާތެވޮ ޕްލޭން ކޮށްފަ އިތިރި ކޯޗުން މިއާތެރަ ނުކުމްމާ ވެގެން ދީ އިތިރަ ނުކުމްމަ ގިނަ ކުދިންނަށް މިއާ ފޯރުކޮށްދޭ ވެގެން ބެޑްމިންޓަން. މިވަގުތެ ހިނގަމުން ތެބެ ރޯދަ މަހި މި އައްޑޫ ލައިވް އިން އިންތިޒާމް ކޮށްގެން ކުރިއަށް އޮވޭ މި އައްޑޫ ލައިވް ރޯދަ ސްމޭޝް 2022 ނަމި އެ މުބާރާތަށް. ދެން މުބާރާ ވެގެން މިގޭ ހަމަ ވަރަށް ފޯރިގަދަ ވަރަށް ރަށި ލެވެލް ތިބި ރަށި ތިބި އެންމެ ސްޓްރޯންގް ޕްލޭޔަރުންނަށް ކޮމްބައިން ވެގެން ޕެއާ ވެގެން މުބާރާތަށް ކޮޅޭ ލެވެލް މުބާރާތަކަށް. އެންމެ އާންމުގޮތަކީ އައްޑޫ ސިޓީ އަފިން މި ނިމިގެންގެ އަހަރުތަކި ބޭވެން މި ވަރަށް ބޮނޑަ އެކަލަ ޓޮޕް ޕްލޭޔަރުންތައް ރޭންކް ވެގެން، އެކަ ޓޮޕް ޕްލޭޔަރސް ޕެއާ ނީވޭ ކަހަލެ ގޮތަކަށް އަފިރި މި ގަވާއިދުތައް މި ސެޓްވެ. އެކަ މި މުބާރާ މި ވެގެން ދެނީ ޓޮޕް ލެވެލް ވަކި ހިސާބަކަށް ހަމަ ރޭންކް ވީމެ މި އޮޕޮޗުނިޓީ ލިބިގެންގެ ވަރަށް ސްޓްރޯންގް ޕެއާތައް ވެގެން މުބާރާތައް ނުކުންނަން ފުރުސަތު. އޭގެ ސަބަބަކަށް ވެހޭ މެޗްތައް މި ލައިވްކޮށް އޭކޯ ބަލަލީމެސް ފެނޭ މެޗްތަކުގެ މި އިންޓެންސިޓީ ހައިކަން ދީ. ފުދޭވަރަކަށް ކޮލިޓީ ސައިޑް ސްޓްރޯކްސްތަކާ އެއްތެތި ވަރަށް ނަލަކޮށް ފެނޭ. ދެން ފޯރިއަސް ގަދަކޮށް އެނި މެޗްތައް. އެ މުބާރާ މިވަގުތެ މައިގަނޑު ގޮތަކަށް މި ކުރިއަށް ވެނީ. ދެން، ރެއި އެ މުބާރާތެ މި ކުއާޓަ ފައިނަލްސް މެންސް ޑަބަލްސް އިން ނިމެނަކޯ އެ އަނި އިރާދަ ކުރެވިތީ މިޝި ސެމީއަށް ގީފެ. ދެން އަދި މާދުމަށް ރޭ ތެބެ މި ހަމަ އެ މުބާރާތެ މިކްސް ޑަބަލްސް އެސް މި މެޗަށް ކުއާޓަ ފައިނަލް. އިރާދަކުރެ އެ މެޗާއިނަސް ޓާގެޓް ކެރަނި މުޅުވެގެން މި ދެ އިވެންޓަށް ބައިވެރިވެފައި މި ދެ އިވެންޓުނަސް ފައިނަލަށް ގޮސް ހަމަ ގިޔަ އެންމެ ދުރަކަށް ގިޔަތޯ ޓާގެޓަކީ. މި އައްޑޫ ސިޓީއެ އެންމެ ފެރަތޯ މި ކުދިންތަކަށް ނާގެން ތަމްރީންތައް ފެށިގެން ގެ ޝަރީފް ސާއި މާއި އަދި ކުދިން، ރައްޓެހިންތަކަށް ގުޅިގެން ހަމަ މި ހެދެނެ ޕްލޭން އަފިރިން ވިސްނީ. ހިނގާކެނާ ކުދިން ކެޑަކާމެން ތަމްރީނު ކެރާ. ނެތާއު އައްސު އަފިރިންނަށްޓެހި ދަށަށް އައު ކޫދަކާމެ މިކަން. އައްސު ޓާގެޓް ކެޑައި އެކޯ އަފިރިން ޓާގެޓް ކެޑޭ 17 18 އަހަރަ ކުދިން ކެޑަކާމެން ނަގާ. ދެން ކަންދިމަ ކެޑެ ގޮތަކުން އެލެކަކަށް ލިބޭކަށް ވަގުތަކީ ނެ. ދެން އަފިރިން އެންމެންނަސް އަފިރިންގެ އާއިލީ ކޮންމެސް ކޫދަކާމެން އިންވޯލްވް ކޮށްގެން ގިނާސްގެން އެލެކަށް ނެގެނެ 12 ވަރަކަށް ކުދިންގެ ބެޗަކުން ފެއްޓެނެ. އެ ކުދިންތައް ތަމްރީން ކޮށްގެން ގޮއްސޭ މި އެންމެ ބޮޑަކޮށް އަފިންނަށް ދިމަވޭ ވިންދާކީ، އެ ކުދިންގެ އުމުރަކީ 12 13 އަހަރު ވީމެ، އެ ކުދިންގެ ޕޭރެންޓްސް ވަރަށް ބޮނޑަ، އެ ކުދިންނަސް ވަރަށް އެކްސްޕެކްޓް ކެރާ، އެ ކުދިންގެ ލެވެލްގެ ޓޯނަމެންޓަކަށް. އެމެ އެ ލެވެލްގެ ޓޯނަމެންޓަށް އައްޑޫ ސިޓީއަކަށް ނިޔޯވެ. އަދި މި ރީޖަންއަކީ ވެސް ނިޔޯވެ. ހަމައެކަނި އެ ކުދިންނަށް ކޮޅޭ ޕާޓިސިޕޭޓް ވޭ މުބާރާތަކަށް މި އޮންނެ، އެ ހިސާބަށް ހަމަ މި އޮންނެ އިންޓަ ސްކޫލް މުބާރާ މާލެ އޮން. ދެން އެ މުބާރާތަކްޓަކެ ޓާގެޓް ކޮށްގެން ޝަރަފުއްދީން ސްކޫލް ނަންމައްތެ އަންހެން ޓީމަކާ ފިރިހެން ޓީމަށް ވަރަށް ބޮޑަށް ތަމްރީނު ކޮށްގެން ތައްޔާރު ކެޑެމާ އެއްވެގެން. އެކަމް ކަންދިމަ ކެޑެ ގޮތުން އެ އަހަރި ހަމަ މި މުބާރާތުގެ ފޯމެޓް ބަދަލުވެގެން ގޮސް، ތިން ރީޖަނަކަށް ބެހިގެން މުބާރާ ބެހިގެން ގެއި، ގްރޭޓާ މާލޭ އޭރިއާ އެކަނި އެ މުބާރާ އެ ފަހަރު ބޭވެން. ދެން ސައުތް ރީޖަނަށް ވަކި މުބާރާތައް ބާނެ ވާހަކަ އެސޯސިއޭޝަނުން ބެންނަން އެކަމަކީ. އަދި ސައުތް ރީޖަނި މުބާރާތަށް ހިނގުވޭވަރަށް އައްސު މިޔާ އެހޭ ބޮނޑަކަށް ސްކޫލްތަކޭ ތެރެ މިޔާ ނިޖެއްސެ. އެމެ ބެޑްމިންޓަން ނެކްސްޓް ޖެނެރޭޝަނަށް މިޔާ ޕާސް ކޮށްދޭފައި އަފިރިން ތެބެޖެހޭ މި ޑިވެލޮޕްމަންޓް ފޭސް މި މަސައްކަތް ކެރާ އެންމެން ތެބެޖެހޭ އަގުޅުވަގެން ސްކޫލްތަކޭ ތެރެ މިޔާ ވަރަށް ބޮނޑަށް ޖެއްސޭނެ ޕްރޮގްރާމް އުފައްދާ. އެ ޕްލޭނަކީ އެއްގޮތަކީ އަފިރިންގެ އެންމެން ކޮމްބައިން އެފަޓް އަށް ދެރަފައި ސްކޫލް ތަކަށް މިޔާ މި ޖައްސައިދޭ ޕްރޮގްރާމްތައް ޑެލިވާ ކޮށްދޭން ނުކުތުން ނުފޭހެ ސްކޫލް ތަކުން ސެލެކްޓެޑް ޓީޗާސް މި، ސެލެކްޓެޑް ޓީޗާސް މި ބުނާ ސަބަބަކީ އައްޑޫ ސިޓީއެ މި ވޭތުވެގެ ފަސް އަހަރި އެތެރެ ހަމަ ކޮންމެ އަހަރަކި ލޭކަ އިންޓަ ސްކޫލް ޓީޗާސް ޓޯނަމެންޓް ތޭބެ. މިރަށި ތިބިފައި ތިބި ހުށިހޭ ސްކޫލްތަކަށް އެއާ އިންވޯލްވް ތެވެ. ޓީޗާސް ޓޯނަމެންޓް. އެމެ ކޮންމެ ސްކޫލަކީ އެނެހުން ތެބެ ތިބިޔޭ ބެޑްމިންޓަން ހަމަ ޓޮޕް ލެވެލް ރަނގަޅަށް ކޮޅެން ޓީޗަރ. އެމެ އެ ޓީޗަރުންގެ އެހީއަސް އަފިންނަ ހޯދޭ. އެ ޓީޗަރުން އިންވޯލްވް ކޮށްގެން އަދި ނޫފެހޭ އޭގެ އިތުރުން ސްކޫލުން އިތިރަ އެކަމި އެތެރެ ޝައުގުވެރިކަން ދޭ ޓީޗަރުންނަސް އިންވޯލްވް ކޮށްގެން އަފިންނަ ސްކޫލް އެތެރެލާއި ކޮންމެ ސަރަކަށް ކުދިންނަށް ޓްރޭނިންތަކަށް ފެއްޓެއް ތެވެޖެހޭ. އެދާ ޕީއީ ގަޑިއެއް ނޫފޭ ކުދިން ވަކި ގަޑިއަކީ ގިނާސްގެން. ބޭސިކް މި ގަވާއިދާ އެއްތެތި ކުދިންނަށް ކޭ ދިޔައެއް ތިބެޖެހޭ. މި އެހެން ކުޅިވަރާ ހިލާފަށް ބެޑްމިންޓަން ވެއްތާކީ ތަންކެޑަ މި ކޮމްޕްލެކްސިޓީ ހައިތޭވެ ގަވާއިދުތަކާއި ރޫލްސްތަކާ އެއްތެތި މިހެން ގޮތަކުން. އަދި އޭގެ އިތިރަ މި ކުދު ކުދިންނަށް އެންމެ މިއާ ޗެލެންޖިން ކަމަކަށް މިއެނީ މި ގޭމަކީ މި ހޭންޑް އައި ކޯޑިނޭޝަން ވަރަށް ބޮޑަށް ބޭނުންވޭ. ވައި އެތެރެ އިންނަ ޝަޓަލް ރެކެޓަކުން ކޮޅެން ޖެހޭ އެއްތައްވީމޭ. އެ ބައްޔަކީ އެ ވަރަށް ބޮޑަށް ރިޕިޓޭޝަން އެއްކޮށް ފަރިތަ ކޮށްގެން ދަސްވޭ އެއްތައް ދީ. ފެރަތަމާ ކީ ސްޓޭޖަކީ ހަމަ ސީދާ ގޮއްސޭ ބޯޅައިން ރެކެޓާ ދިމަކޮށްލުމަކީ ފަސޭހަ ކަމަކަށް ނިވޭ ކޫދަކަށް. އެންމެ މިނިމަމް ކޫދަކަށް ޓޫ ވަރަކަށް މަންތްސްގެ ޓްރޭނިންއަށް ނިދިއްޔަކީ ކުދަކާގެ ފަރާތުން އެކްސްޕެކްޓް ކޮށްގެން އަފިރިން ނިވޭހެ ސީދާ މުބާރާތަކަށް ކޫދަކަށް ނުކުމިއޭށެ. އެމެ އެކަމަށް ފޯކަސް ކޮށްގެން އަފިރިން ސްކޫލްތަކޭ އެތެރެ ތެބެ ޖެހޭ. އެޓްލީސްޓް ކޮންމެ ސްކޫލެކެ ޓޫ ވަރަކަށް މަންތްސްގެ ޓްރޭނިން ޕްރޮގްރާމަށް ކޮންޓިނިއު ކޮށްފައި އެއާއިން ސްކޫލް އެއްޓަކެ އަފިރިން އިންވޯލްވް ވެގެން ޑިވެލޮޕްމަންޓް ފޭސް މި ވޯކް ކެރާ އެންމެން ވެގެން ކޮންމެ ސްކޫލަކަށް އިންޑިވިޖުއަލީ ހައުސް ޓޯނަމެންޓް ހޯސްޓް ކޮށްދޭ ހެލްޕް އަފިރިންގެ ސައިޑުން ފޯރު ކޮށްދޭ. އެ ފަހު އަފިންނަށް މިތަނި ސީދާ ވަކިން ހަމަ އިންޓަ ސްކޫލް ސައުތް ރީޖަން އިއުލާން ވެވިއޭ. އެ ހިސާބުން ހަމަ ހީވެނީ ހަމަ ވަރަށް ރަނގަޅާ ސްކޫލްތަކުން މިއާ އިންވޯލްވް ވެގެން ސްކޫލްތަކުން ޓީމްތަކަށް ސެލެކްޓެޑް ވެފައި ތިބެމެ. އެ ޓީމް ތާސް އިންވޯލްވް ވެގަންމެ މަޑަމަޑުން ހަމަ މި ކަލަ ހަމަ ބޫސްޓަކައި ބޭނުން ހިތެއް މަހެނެ މިއާގެ ކުރިއެރުން ޑިވެލޮޕްމަންޓް. ރިކްރިއޭޝަނަލް ލެވެލްއެއް، ބޮނޑެތި މީހުންގެ ލެވެލްއެއް، ވަޒީފާ، ސޮރީ، ސްކޫލް ދައުރު ނިންމަލާ ނުކުމިފެ ތިބި މީހުންނަށް ވަރަށް އެއްކުޅިވަރަކަށް ވެފައިވާ. މިވަގުތެ އައްޑޫ އެންމެ ގިނަ މީހުން ކޮޅެން އެ ލެވެލް ބަލާކު ހަމަ އެއްތަންވެ ގަމީ ޔޫތް ސެންޓާއި، މި މަރަދޫފޭދޫ ޔޫތް ސެންޓާއި، އަދި ހިތަދޫ އެރީނާއި، އަދި އޭގެ އިތުރު ހޮރައިޒަން. މި ހަތަރަ ތަނަށް ބަލާކު ހަމަ ހަތަރަ ތަނި އެސް ކޮޅެން ކުޅުންތެރިންގެ އަދަދު މިކަލެސް 200 300 އެކްސީޑް ކެ. މާލެ ބަލާކު މަދަ، މާލޭގެ ކެޕޭސިޓީއެއް ޕޮޕިއުލޭޝަނަށް ބަލާކު މާލޭ ހަމަ، މާލޭސް މިވަގުތެނި އެކުވެނި ހަމަ ކުދުތަން ވެގެން ކަމަށް ހަމަ ގިނަ މީހުންގެ ވާހަކަ އެނގޭ. އަދި މިވަގުތެ އައްޑޫވެސް ހަމަ ބެނާނެ މީހުން އެ ޝައުގުވެރިކަން ފައުޅުކެރާ މީހުންގެ އަދަދަށް ބަލާކު، ގިނަ ފެހަރަ ވޭގޮތަކީ އަލަށް ބެޑްމިންޓަން ކޮޅެނެއް ބޭނުންވޭ މީހަކާ ބޭނުން ނިވެފައި ރޭގަނޑި ނޫފެ އެހެން ވަގުތެއް ގޮއްސެ ކޮޅެނެއް އަރާކު، އެ ވަގުތެ ކޮޅެނެއް ތިބެ މުޅެތި މީހުން ކުރިމައްތަ ސީދާ ރެކެޓާ ހިފަގެން ނުކުމިގަން. އެކަމަކީ އެވެރިންނަށް އެ ފުރުސަތު އަފިރިން ހޯދައިދޭ ފެސިލިޓީތައް ގާއިމްކެރާ ތިބެޖެހޭ. އެ އަދި ތަންކެޑަ އިންފްރާސްޓްރަކްޗާ ވައިސް ތަންކެޑަ ފަހުގެ ސްޓެޕަކަށް ވިސްނިޔަސް މިތޭ އިންޓަ ސްކޫލް ލެވެލް މުބާރާތައް ބާގެން މި ބެޑްމިންޓަން ކުރިއަރަގެން ދެހެއްކަން އެނގެނީ ވަރަށް ބޮނޑަށް. ބެޑްމިންޓަން އެހެން ސްޕޯޓްސެއް ހިލާފަށް ދެން އެހެން ސްޕޯޓްސަށް ޖަޖް ކެރެން އެކަމަކީ ވަރަށް ތަފާތު ބާތެބި ގިނައީ. މި ކުދިން ފިޒިކަލީ އެންގޭޖް ނިވޭ ކުޅިވަރަކަށް ތޭވެ. މާނައަކީ އެއްކުދި އެއްކުދަކަށް އެންގޭޖް ނިވޭ، އެއްކަ ޗާޖް ނިކަ ކޮޅޭނެ ކުޅިވަރަށް މި. ކޯޓަމައްތެ ކޮޅެނެކޯ ހަމަ އަނިޔާތަކަށް ނިލިބި ވަރަށް ފްލެކްސިބަލް. އަނެއްކެޑުން މި ކުޅިވަރަށް އީކުއަލީ ހުށިހެ ކުދިންނަށް ތެބެ ހުޅުވޭ. ޑިސޭބަލް ކޫދަކާތޯ ނޫންތޯ ނިބެލި ހަމަ ކޮންމެ ކޫދަކާޓަސް ހުޅުވިގެން. އަދި ހާއްސަކޮށް ވަރަށް ބޮޑަށް ފާހަގަ ކެރެން، އެކަލަ އެކެޑަމީއަށް ރަން ކެރަމުން ކުދިންތަކަށް ޓްރޭނިންއަށް ޖައްސާ ކުދިން ޕޭރެންޓުންގެ ފަރާތުން އެ ފީޑްބެކަށް ބަލާކޮ އެއްކަ ބައެއް ޕޭރެންޓުން ވިސްނަނީ ފިޒިކަލީ ވަރަށް ސްޓްރޯންގް، ވަރަށް ސްޓެމިނާ ވައިސް، ވަރަށް ސްޓްރެންތް ހިށި ކޫދަކާ ބެޑްމިންޓަން ކޮޅެ ނޫން. އަސްލު ބެޑްމިންޓަން ކޮޅޭހެ އެނޫނަސް ހަމަ މި މިސާލަކަށް ވަރަށް ބޮޑަށް ތެދުވެ ތިބެތާ އައިޕެޑް މި ކޮމްޕިއުޓާ ވޯލްޑް ވެނޑެ ކުޅިވަރަށް ވަރަށް ދުރު ކުދިންތައް. އެކަހަލަ ކުދިންތަކުގެ ތެރެއިން ތެބެ ތިބެ ހިވިހޭ ފެނިފޭ ޓްރޭނިން ޖައްސައިދިރަފޭ ހިށިކޮ ހަމަ ތަފާތު މެންޓޭލިޓީގެ ކުދިން ހަމަ އާއްސެތިކަ ޓެކްޓިކްސް ވައިސްކޮ އެ ކުދިންގެ މައިންޑް ހަމަ ވަރަށް ތަފާތު. އެމެ މީ އަސްލު ބައެއް ޕޭރެންޓްސް ވިސްނާގޮތެ މި ތިމާ ކޮއްޔާގެ ސްޕޯޓްސް އެއްވެސް ކާލެ މި އެޓްރިބިއުޓަށް ނެތާ ބެޑި ވިސްނާ ވިސްނުން ދޫކޮށްލާ. ދެން ބެޑްމިންޓަނަކީ އީކުއަލީ ހަމަ ހުށިހޭ ކުދިންނަށް ހުޅުވިފެ ހިށި އެއްތަ. ހަމަ ކޮންމި ޖެންޑާކަށް، ޖެންޑާ ވައިސް ކޮށަސް ހަމަ އަންހެން ކުދިންނަށް ފިރިހެން ކުދިންނަށް އީކުއަލީ ހުޅުވިފެ ހިށި އެއްތަ. އެނެއްކެޑުން އަނިޔާ އިންޖަރީ ހޭ ބޮނޑަ ކުޅިވަރަށް ނޫން. މި ފުދޭވަރަކަށް ސޭފް ކުޅިވަރަށް އިންޑޯ ތާކި ކޮޅެނޭ އަސް ކުދިން އައުޓްޑޯ ކި ހޭ ބޮނޑަ އެކްސްޕޯޒް ވެފޭނަން ނޫން ކޮޅެނޭ. އެނެއްކެޑުން މި ކޯޑިނޭޝަން. ކޯޑިނޭޝަނާ އެއްތެތި ފަސޭހެން ދަސްވޭނެ އެއްތަ. މި ހޭންޑް އައި ކޯޑިނޭޝަން، މި މޫވްމަންޓްތަކާއި ސްޓެބިލިޓީ، ފްލެކްސިބިލިޓީ މި އެއްތެތި ވަރަށް ބޮޑަށް އިންވޯލްވް ވޭ އެއްތަ ކުޅިވަރަކަށް މި ބެޑްމިންޓަނަކީ. އެހެންވީމެ ބެޑްމިންޓަނަކީ އަސް އައިޑިއަލީ މި ކީ ސްޓޭޖް މޮޓޯ ސްކިލް ބިލްޑް ކެރާށާ އެއްކޮށް ކުދި ކޮއްޔައްޓަކެ މި ކޮޅެލާން ލިބޭނެ ވަރަށް ރަނގަޅު ކުޅިވަރަކަށް ވޭ. ދެން ހަމަ ކުދިންނަށް ލިބިގެންދޭ ވަރަށް ބޮޑަށް އެއްތަ މި ބޭސިކް ކުދުވެލެއް ދަސްވެގެން، ސްކޫލް ދައުރެއް އިޔާ ރަނގަޅަށް ލެވެލް، ކޮމްޕިޓިޓިވް ލެވެލް ކޮޅެލައި، ވަޒީފާގެ ދައުރަށް ނުކުންނެކޯ ކުއްޔާ ލިބޭ ވަރަށް ބޮޑަށް އެޑްވާންޓޭޖަކަށް މަބެނާނެ ވޭނެ. އެ މިރަށި މި ހާޑްލީ މަންތަކި މުބާރާތަށް ނީއޭ މަހަށް ނެވަ މިހާރު، މި އަހަރަށް ބަލާކަށެކޭ. ހަމަ ކޮންމި އަހަރަކި ތެބޭ އެރައުންޑް 12 ވަރަކަށް ޓޯނަމެންޓްސް، އައްޑޫއެ ރިކްރިއޭޝަނަލް ލެވެލް. އެހެންވީމެ މިކޯ މަޑަމަޑުން މިޔަނީ އައްޑޫގެ އޮފީސް މުބާރާތަސް ޗެލެންޖިން ވެމުން އެހިސާބުން އޮފީސްތަކަށް ހަމަ ބެޑްމިންޓަނަކީ ކީ ސްކިލްއެއްގެ ގޮތެއް ބެލިގެން އެހިސާބަށް ތެބޭ. އެހެންވީމެ މަބެނާނެ މި ސްކޫލް ދައުރެއް ކޮއްޔާ ބޭސިކް ދަސްކޮށްގެން އަދި އެޑްވާންސް ދަސްކޮށްގެން ކޮމްޕިޓިޓިވް ލެވެލްގެ ޓޯނަމެންޓްތަކަށް ކޮޅެލާ ހެށިފޭ ކޮއްޔާ ލިބޭ ހަމަ އެޑްވާންޓޭޖަސްތައް ގިނަ ބެނާނެ. މި އަސްލު އައްޑޫ ސިޓީއެއް މި އެހެން ރަށްރަށް ހިލާފަށް ބެޑްމިންޓަން އަފިންނަ ޗެލެންޖަކަށް ދިމަވެނީ ސްކޫލްތައް ގިނަވެފައި. އަފިރިންގެ މި ކޯޗިންގެ ދާއިރާ ތިބި މީހުން މަދަ، އެ ފީލްޑަށް ނުކުމެފޭ ތިބި މީހުން. އެންމެ މިސާލަކަށް ހާޑްލީ ތިން ހަތަރަ ވަރަކަށް މީހުން މިކަމީ ތެރެ އިންވޯލްވެގެން ވޭންޑެކޯ ނުވަވަރަކަށް ސްކޫލް އައްޑޫ ހެއްޖެކޯ އަދި އައްޑޫގެ ޕާޓް އޮފް އައްޑޫގެ ގޮތެއް މަބަލަނީ މީދޫ ހުޅުމީދޫއަކީސް ވަކިން އޮތަސް. އެހެންވެ އެތަންތަނަށް އަފިރިން މިޔާ ރީޗްކޮށްފަ، އެތަންތެ ތިބި ސްކޫލްތަކަށާއި މިރަށި ސްކޫލްތަކަށް މިޔާ ރީޗްކޮށް މިޔާ ޖައްސައިދެއް ބަލާކު މިބެނާ އެއްކަ ހަތަރަވެންނަ ހަމަ އުދަގޫ ވެންނަ ޓާސްކަކަށް ވެފެ. އެކަމަކީ އެއްކަ މިބެނާ ހަތަރަ ކޯޗުން ވެގެން ލީޑު ނާގެން ކޮންމެ ސްކޫލަށް، ކޮންމެ މީހަކާ ދެ ސްކޫލް ވަރަށް ހަވާލެވެގެން، ދެ ސްކޫލެއް ޖައްސައިދޭކަށް ކޮންމެހެކަށް ޖެހެނީ. އެ ދެ ސްކޫލުން ސެލެކްޓެޑް ޓީޗާސްތަކަށް އިޔާ ފީޑް މި ފޯރުކޮށްދެރެގެން. މިކޮ ބެޑްމިންޓަން އެހެން ކުޅިވަރަށް ހިލާފަށް މިއަ ތެބޭށޭ ވަރަށް ސަޅިކޮށް ޝަޓަލް ޓައިމް އޯކޭ، އެޕަކާ އެއްކޮށް ޝަޓަލް ޓައިމް ކޭ ކޯހަށް ތެބޭށި. މި އެއާގެ އެތެރެއިން މި ޓީޗަރުންނަށް ޓީޗާސް މެނުއަލް، ލެސަންސް ޕްލޭންސް، ޓީޗިން މެޓީރިއަލްސް ހުށައޭ ޕްރޮވައިޑް ކޮށްދެރެފޭ މީ. ޓީޗަރަކާ ފެހޭ ހަމަ އެ ލެސަން ޕްލޭން ގޯ ތްރޫ ކޮށްލީފޭނަ ވަރަށް ސަޅި ސިމްޕަލްކޮށް ކޮއްޔާ ބޭސިކް ބެޑްމިންޓަން ގްރިޕް ޓު ފުޓްވޯކަށް ކޭދިޔަނެ 22 ލެސަންސް އެހެން ޝަޓަލް ޓައިމުން ދައްކަފެ. އެހެން ހަމައެކަނި އެ 22 ލެސަންސް ކުދިންނަށް ކަވަރ އަޕް ކޮށްދެރެފިޔަސް ކޮއްޔާ ހިންނަނެ ބޭސިކް ބެޑްމިންޓަންގެ ނޮލެޖް ލިބިފެ. އެންމެ މި އުދަގޫ ކަމަށް ނޫން މިރަށި މި ގޮތަށް ބަލާކު އަފިރިން މިރަށި އިންޓަ ސްކޫލްއަކަށް ޓާގެޓް ކޮށްގެން ބާއް ބޭނުން ފެހޭ ހަމަ މި އަފިރިން ކޮމްބައިން އެފެޓަށް ދެރެފީ ފެނަ ވޭނެ ކަމަށް މި. އެކަމަކީ އިންޑިވިޖުއަލީ މިކަން ކުރިއަރުވާ ހިނގާ މަސައްކަތް ކެރާ ފެހޭ ހަމަ އުދަގޫ ވޭނެ ކަމަށް މި. އިމްޕޮސިބަލްއަކަށް ނިބެނާށު، އެކަމަކީ ހަމަ ޓްރައިކޮށް އަފިރިން ކޮމްބައިން އެފެކްޓަކުން މި ހަމަ ވަރަށް ސިމްޕަލް ކަމަކަށް ވެގެން ދެނެ ކަމަށް. ދެން މިރަށި މި މައިގަނޑަށް މި ބެޑްމިންޓަން ކުރިއަރުވާ މަސައްކަތް ކެރުމުގެ ތެރެ ހަމަ ކުދިން ތަމްރީން ކުރުމުގެ އިތުރުން ވަރަށް ގިނަ މުބާރާތްތައް އިންތިޒާމްކޮށް ހިންގުވައިދިނުމުގެ ދާއިރާ އެތެރެ ވަރަށް ބޮޑަށް އިންވޯލްވް ވެގެން މަސައްކަތް ކެރާކޮށް ފާހަގަ ކޮށްލަން. މިރަށި މި ވަރަށް ބޮޑަށް ޗެލެންޖަކަށް ދިމަވެ އޮތްކަމަށް ޓެކްނިކަލް މި އޮފިޝަލްސް އަމްޕަޔަރުން ނެތުން. މި އަހަރަސް މި އަދި ތެބިހި މި އެސޯސިއޭޝަނުން ޕްލޭން ވެފޭ ހިށި ޓެކްނިކަލް އަމްޕަޔަރުން ތަމްރީން ކުރުމުގެ ކޯހަށް މި ކަންދިމަކެޑަ ގޮތަކުން މި ރޯދައިގެ ކުރިން ބާ ހިނގިއްތާ މި ޕޯސްޓްޕޯން ވެފޭ ހިށި. މި އިރާދަކުރެއްވިޔާ ރޯދަމަހަށް ފަހަތަށް ވިޔާ އެހެއްކަމަށް މި ބަލަނީ. ދެން ވަރަށް އުދަގޫތަކަށް ވެގެން ނޭ އަމްޕަޔަރުން ނެތުމުގެ ސަބަބުން. ސެޓިފައިޑް އަމްޕަޔަރުންގެ ގޮތެއް ތިބި އަމްޕަޔަރުންނަސް އެ ދާއިރާ ދޫކޮށް ވަރަށް ބޮޑަށް އެ ދާއިރާއިން ދުރަށް ޖެހިފަ ތިބި. އަދި މިވަގުތަކަށް އަފިރިން ރިކުއެސްޓް ކެޑެމޭސް އެ ދާއިރާ ނުކުންނަޓަސް ކޮންމެ ބޭނުމަށް ނިވެފަ. ވަރަށް މަދަ ހިތްވަރަ ގަދަ ބެނާނެ، ހިތްވަރަ ގަދަ އަމްޕަޔަރުންތަކަށް މަދަ މީހުންތެ ތިބި. އެ ހިތްވަރަ ގަދަ ބެނާނެ ހަމަ އެ ކޮށްދޭ މަސައްކަތަކީ ބުރަ މަސައްކަތަ އާއްސެއީ. މިސާލަކަށް 3 ޓު 4 އަވާސް ގޭންޑަކި އަރައި ހިށޭ ކޮށްދެނީ. އަފިރިން ޕްލޭޔަރުންނަށް މަބަލާތޭ ވަރަށް ބޮޑަ މަސައްކަތައް ކޮށްދެނީ. ހަމަގާމުނަސް މާ ހިތުގެ އެންމެ ފުންމިނުން އެ އަމްޕަޔަރުކަން ކޮށްދޭ މީހުންނަށް ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރު އަދާކެރެން. އަސްލު އަމްޕަޔަރުންނަކީ އޭގެ ޒާތެ މީ ވަރަށް މީ ހައިލީ ވެލިއުޑް މީހުން މަބަލާތެ. އެހެންވީމެ މިއާއި ތެބޯވެ ދެގޮތަށް މީ އަމްޕަޔަރުންގެ ގޮތެއް މިސާލަކަށް އަމްޕަޔަރ ފީލްޑަށް، މިސާލަކަށް އޮފިޝަލުންގެ ފީލްޑަށް ވަންނެން މީ ނިންމާ މީ މީހަކާ ބެނެލާ ވާހަކައަކީ ކެރިއާގެ ގޮތެސް ބިލްޑުވެ އޮއްކަމަށް މީ. އެނެއްކަޑުން ސޯސް އޮފް އިންކަމްއަށް ބަލާކޮށް ގޯސް ކަމަކާ ނިބެނާށު. އެ މި އަހަރަކި 12 ވަރަކަށް ޓޯނަމެންޓް އޮންނަފަ މީގެ ކޮންމެ ޓޯނަމެންޓެއް ގިނަވަފަރަ ގޯސް ވޯކް ކޮށްދޭ މި ޖެހެނީ ނަން ވޯކިން އަވާސް. މިސާލަކަށް އެމީހަކާގެ މި ވޯކް ކެރާ މީހަކާ ވިޔަސް މީހަކާގެ ބާކީ ވަގުތެއް އެ ޓައިމް ހޯދަން އެ ޓައިމް ދޭކޮށް އެ ޓައިމަށް ބަރާބަރަށް މިކޯ ހަމަ ގާގަނޑަކަށް މި ބޭވިގެން އެ މުބާރާތްތަކެއް އަމްޕަޔަރުންނަށް ޕޭ ދޭވޭ. އެމެ އެންޑް އޮފް ދަ ޑޭ ރަނގަޅަށް ޕޭއެއް ތެބެ ލިބެ. އިންވޯލްވް ވެގެން ރަނގަޅަށް މި އަމްޕަޔަރިން ސެޓިފައިޑް އަމްޕަޔަރަކާ ފޭނާ، މިސާލެކަށް އެސޯސިއޭޝަންގެ ފަރާތުން ސެޓިފައިޑް އަމްޕަޔަރަކާ ފޭނާ މި ކަމިޔަތަރ މި ފީލްޑަށް ވޯކް ކެރާ ފޭނާ، އެ މީހާ އެކަމް ކެރަމުން އެ ފޭނާ އެސޯސިއޭޝަން ފަރާތުން ފުރުސަތުތަކަސް ތެބެ ލިބެ. އިންޓަނޭޝަނަލް އިއްތެއްތެ ނޫފެ އަދި އެ މީހާގެ މި އެ ކެރިއާ، އަމްޕަޔަރިންގެ ކެރިއާ އިތިރަށް ބިލްޑް ކޮށްދޭނެ ފުރުސަތުތައް އެސޯސިއޭޝަން ތެބެ ހުޅުވޭ. އެކަމެ އެއަށްޓަކެ ބޭނުންތެވޭ އަމްޕަޔަރ އެކްޓިވްކޮށް މަސައްކަ އެކަމީތެރި އިންވޯލްވްވެގެން ވޭންޑެ ހެއްކަމުގެ ލިޔެކިޔުމާ އެއްޗެއް އެފަރާތަނަސް ފެނޑުވޭ. އެމިމެ ބެނާނެ މި އޭޖް ކެޓަގަރީ އޮތެ ބެނާ ޕޮއިންޓަށް ބަލާކޮ ދެން އެންމެ ރަނގަޅަ ގޮތަކީ 18 އަހަރު މަތިވީމެ މި ފީލްޑަށް ވަނު. ކޮންމެހެން ހުށައެންމެންނަކީ ކޮންމެހެން ކޮޅުމުގެ ފީލްޑަށް ވަންނެ ބޭނުން ނިވިފެނެ މީހަކަސް ތިބެ. އެކަމަކީ ވަރަށް ތިބެތާ ހަމަ ވަރަށް މިކަހަލެ މުވާރަތަކެ އޮފިޝަލް ކަން ކޮށްދިނުމާ މިކަހަލެ ކަންކަމެ ފީލްޑަށް ވޭންޑެ ބޭނުމެ. އެ ފަރާތަކަށް ބެނެލާނެ މި އެސޯސިއޭޝަނުން އެންމެ އަވަހަށް އިއުލާން ކެރާ އަމްޕަޔަރިން ކޯހާޔަސް ބައިވެރިވުން ވަރަށް ރަނގަޅަށް ބައިވެރި ވެގެން ކޯސް ހަދައިގެން ކޯސް ކޮމްޕްލީޓް ކެޑެމެ މި ނެޝަނަލް ލެވެލް ސެޓްފިކެޓަށް ތެބެ ލިބެ. އޭގެ އިތިރަށް ނެޝަނަލް ބޮޑީއެއްގެ ދަށުން މަސައްކަތް ކެރާނެ ފުރުސަތަށް ތެބެ ލިބެ. އެދި އެމެ ވަރަށް ރަނގަޅަށް ފުރުސަތަކަށް ވޭށެ ވެނި އަމްޕަޔަރިން މި ރަށި މި މުބާރާތްތައް ބެޑްމިންޓަން މުބާރާ ހިނގަމުން މި ވަރަށް ބަލާކު. މިސާލަކަށް މި ކުރިޔޯ މި ރޯދަމަސް މި ރޯދަމެ މިކޯ މި ހިނގަމުން އެ މުބާރާ މިޔާ ނިންމާލައި ތެބޭ މޭ މަހި މި ހޮރޭޒަން ފަރާތުން އޮފީސް މުބާރާތް ތެބޭ. މި އަދި މަރަދޫ ފޭދޫ އެ މި ޒިޔާދުއްލާ އިސްނާގެން ކޮންމި އަހަރެއް މި ފާއިތުވެގެ 3 އަހަރަ ބާމުންގެ މަރަދޫ ފޭދޫ އޯޕެންސް ތެބޭ. އެޔާކީ މިކޯ ގާގަނޑަ އައްޑޫ ސިޓީގެ ގިނަ ޕްލޭޔަރުން މިކޯ ކޯކޮދުން އެއަށްޓަކެ މި ޕެއާ އަޕް ކޮށްގެން ހަމަ ވަރަށް ކުރީ ބައި ތައްޔާރަވެ މުބާރާ. އަދި އެނެއްކޮށް ބޮނޑަސް މުބާރާތަށް ސަބަބަކީ ދެ ޑިވިޝަނަކަށް ބެހިގެން ބޭއްވޭކޯ ޑިވިޝަން ދޭއްވެގެން މިއަނި އަލަށް ބެޑްމިންޓަން ކޮޅެނަ ކުޅުންތެރިންގެ ބައިވަރަށް މީހުން އިންވޯލްވޭ މުބާރާތަށް. އެހެން މިގޭ އަހަރަސް އިޔާގެ މެޗްތަކުގެ އަދަދު ފުދޭވަރަކަށް މައްތަސް އެރައުންޑް 100 ކޮންމެސް ވަރަކަށް މެޗް އިޔާ ކޮޅެގެން ތެބެގެ. އެހެންވީމަ އޭސް އަދި އެ މުބާރާ، އޭގެ އިތުރުން އޮގަސްޓް މުބާރާތަށް ތެބި، މި އަދި އޭގެ ތިރަ ފޭދޫއި މުބާރާތަށް ރާވެފައި ތެބި، މި ޔޫތް ސެންޓާގެ މުބާރާތަށް ތެބި، އެހެން ކައުންސިލް މުބާރާ އަދި ތެބި، އެހެން ފުދޭވަރަކަށް މުބާރާތަށް ގިނަ. އެހެން މި ފީލްޑެ މަސައްކަ ކޯޗް، މި އަމްޕައިރިން ފީލްޑެ މަސައްކަ ކެރާ މީހުންނަށް ތެބަ އޮވޭ މި މިކަމު އިންކަމަށް ހޯދޭނެ މަގަށް ހަމަ ގާމުނަސް. ޒުވާނުންނަށް ދޭ އޮތް މެސެޖަކީ މި ބެޑްމިންޓަން، އަފިރިން އައްޑޫ ސިޓީ ބައެއް ޒުވާނުންނަށް ފާހަގަ ފެންނެ ތަންގަޑަ އޭޖްޑް ޕްލޭޔަރުން ކޮޅެން އެއްތަކާ. އެހެން އެޔަސް ގޯސް ވިސްނުމަކާ ބަނާނެ. ބެޑްމިންޓަން އަކީ އިންޓަނޭޝަނަލީ ހަމަ މި ކޮޅެނެ ފޯރިގަދަ ވަރަގަދަ މި ކިޔަން ކައުކޭން ސްޕޯޓްސް. މި ސްޕޯޓްސް އިންވޯލްވް ވެތާ ހަމަ ޒުވާނުން ވަރަށް ބޮޑަށް އިންޓަނޭޝަނަލީ. އެމެ މެ ހަމަ މި ސިއްހަތަކަށް ބަލާކަލެކެސް ވަރަށް ހަމަ މި މީހާ ގޮއްސަ ހިކޭ ބޭނުވޭ މީހަކަށް ހިކޭވެގެން އެ މަޤްޞަދީ ވިޔަސް ނުވެ އަދި ތިމާގެ ކޮޅުން ރަނގަޅަށް ކެރާ އިތިރި ސްޕޯޓްސްއަކީ އެންގޭޖްވެގެން ބޭނުންވޭ މީހުންނަސް ކޮމިއުނިޓީ ތެރެ ބޭނުންފައިސް ހަމަ ރަނގަޅަށް ފުރުސަތަށް މި ޒުވާނުންގެ ތެރެން ވަރަށް މަދަ ބާކިން އަސްސު މި ސީދާ ގޮސް ބެޑްމިންޓަން ފައްޓަގަންނެ އަދި ބޭނުންވެފައި ތިބި. ދެން ބޮޑަށް ހައިޕް އުފެދިފައި މި އިންނެ ވަކި އޭޖް ކެޓަގަރީ މީހަކާ މެންނަށާ ހުޅުވިފައި ބެޑްމިންޓަން. ދެން ނޫން ހަމަ ހުށީ އޭޖަކަށް ސުޅިފައި އެއްތަން މީ ހާއްސަކޮށް ހަމަ ޒުވާނުން މިއާތެރެ އިންވޯލްވުމަކީ މާ ވަރަށް ބޮޑަށް އެދޭކަ މާ ގިނަ ޒުވާނުން އެދިގެފައި. އެގޮތުން ފާހަގަކޮށްލަ ހަމަ ވަރަށް ގިނަ ޒުވާނުން ހަމަ މި އިންޑިވިޖުއަލީ މާ ރިކުއެސްޓް ކެރަތާ ތިމާމެންނަށް މި ކޯޗިން އެއްތަ ދީ ބޭސިކް ދަސްކޮށްދޭ ޕްރޮގްރާމްތަކަށް ހިނގުވައިދޭ. އެގޮތުން އަފިރިން ވޭތުވެގެ އަހަރަތަކީ ޓްރީޑީ ސްޕޯޓްސްގެ ފަރާތުން ތެބޭށޭ ވުމެން އިން ބެޑްމިންޓަން ޕްރޮގްރާމްތަކާއި އެޑްވާންސް ޓްރޭނިން ޕްރޮގްރާމްތަކަށް ހަމަ މަރަދޫއެ ފޭދޫއެ މިކެޑެ ހިތަދޫއެސް ހިނގުވަފައި ތިބި. އެހެން ދޭތެރެ ދޭތެރެ ފަހަމަ ވަގުތު ލިބޭ ވަރަކަށް އެކަހަލަ ޕްރޮގްރާމްތަކަސް އެންގޭޖް ވެގެމުން އެނީ. ދެން ވަރަށް ބޮޑަށް އެކަލަ އެކެޑަމީގެ ހިނގުވަމުން އެމެ އެކެޑަމީގެ ކުދިންނަށް ފޯކަސް ކޮށްގެން ޓްރޭނިން ޖައްސާމެ މި ކޯޓުގެ ދަތިކަމަސް ވަރަށް ބޮޑަށް ތެބޭ. އައްޑޫ ސިޓީ މިހިންނެ ޓްރޭނިން ވެނިއުއަކަށް މިހިން އެއްކެމިތާ. އެތަން މިހިންނެ ހަމަ ގާގަނޑަކަށް އަފިން އެކެޑަމީ މި ލިބެނީ ތްރީ ޑޭސް ލިބޭކޯ އެނެ ތްރީ ޑޭސް މިހިން އެސޯސިއޭޝަނަށް ލިބިގެން. އެ މި މައިގަނޑަށް ޓްރޭނިންގެ ވަގުތަކަށް މި ލިބޭ ވަގުތަކީ ހަވީރިގަޑި. ރޭގަނޑިގަޑި މިހިންނެ ސޯޝަލް ޕްލޭޔަރުންނަށް ހަމަ ތަން އެއްކޮށް ހުޅުވިފައި. އެގަޑިއެ ވަރަށް ފުރުސަތަށް ނިލިބޭ ކޯޓުން ޓްރޭނިންގެ އެއްތަ ޖައްސަލާނެ ވަގުތު ގަޑަށް ލިބިފައިނީ. އެދި އަދި އިތިރަ ހަމަ އައްޑޫ ސިޓީ މިއޭ ރޭޓުން ބަލާފައި ފެސިލިޓީތައް ގާއިމް ކެރަން މަޖުބޫރުވެ ހިސާބަށް އެނެހެތި. ދެން ނިންމަލެމުން ބެނާ އޮތީ މިހިށީ ހަމަ ގާމުނަސް އައްގަޅަގެން ހަމަ އެއްކެމި ކަމަކަށްޓަކެ އައްޑޫ ސިޓީގެ އެއްވަނަ ކުޅިވަރަކަށް ބެޑްމިންޓަން ހަދާ. އަދި އައްޑޫ ސިޓީން ރާއްޖޭގެ ނެޝަނަލް ޓީމަށް ކުޅުންތެރި ހަމަ އުފައްދަފައި ދައްކާން މިހިށީ.